जिंदू कोला बद्ध प्यारा अपना भारत देश ऐ। जिंदू कोला बद्ध प्यारा अपना भारत देश ऐ। धरती उप्पर स्वर्ग मेरा जम्मू प्रदेश ऐ। धरती उप्पर स्वर्ग मेरा जम्मू प्रदेश ऐ। नमस्कार, आदाब, नमस्ते। सुभाष ब्राह्मणु एंड अरविंद ब्राह्मणु यूट्यूब चैनल उप्पर सारें दा स्वागत ऐ। ते थुआढ़े सामनै चला ʼरदे दृश्य एह् साबत करदे न कि साढ़ा जम्मू प्रदेश, साढ़ा डुग्गर देश, साढ़ा डुग्गर प्रांत जेह्ड़ा ऐ, ओह् खूबसूरती दे मसले बिच कुसै बी दूए इलाके कोला, चाहे ओह् कश्मीर होऐ जां कोई होर इलाका होऐ, ओह्दे कोला घट्ट नेईं ऐ। साढ़े इʼनें इलाकें बिच किन्ना पोटैंशियल ऐ टूरिज्म दा, ओह् अस कल्पना बी नेईं करी सकदे। अगर कमी किसै चीज दी ऐ, ते ओह् ऐ डेवलपमेंट दी, ओह् ऐ कनेक्टिविटी दी, ओह् ऐ विकास दी। अगर कश्मीर दे मुकाबले इʼनें जगहें बी अगर विकास होऐ, कनेक्टिविटी होऐ, ते में निं समझदा कि अज्ज जेह्ड़ा तुस दृश्य सेवज धार दा दिक्खा ʼरदे ओ, एह् गुलमर्ग, पैहलगाम जां कुसै दूए सैलानी इलाके कोला घट्ट ऐ। साथियो, इस बेल्लै थुआढ़े सामनै अस रूबरू आं। सेवज धार, जेह्ड़ा कि डिस्ट्रिक्ट उधमपुर ते डोडा दे टॉप उप्पर इलाका स्थित ऐ, इत्थूं दा प्राकृतिक मंजर, इत्थूं दी नेचुरल ब्यूटी, इत्थूं दा टूरिज्म पोटैंशियल, इत्थूं दा विंटर गेम्स दा जेह्ड़ा पोटैंशियल ऐ, ओह्दी अस कल्पना बी निं करी सकदे कि किन्ना ज़्यादा पोटैंशियल इस इलाके दे बिच ऐ। ते चलो, इस खूबसूरत इलाके गी होर खूबसूरत बनाने आस्तै में थुआढ़ा अपना अजीज सुभाष ब्राह्मणु थुआढ़े कन्नै हाजर आं, ते इक खूबसूरत ते मिट्ठे डोगरी गाने दे कन्नै तुसें गी एह् प्यारे-प्यारे खूबसूरत दृश्य अस दसगे। ते उम्मीद ऐ, अगर तुसें गी वीडियो पसंद आए, तुस इसी जरूर शेयर करगे ते चैनल गी सब्सक्राइब करगे। लाओ, सेवज धार दा सुभाष ब्राह्मणु पेश करा ʼरदे न एह् निक्का देआ डोगरी गीत। उम्मीद ऐ तुसें गी पसंद आग। गाना ऐ कुछ, बेटी अपनी मां दे कन्नै जिसलै जुआन होई जंदी ऐ ते कुछ सवाल करदी ऐ, ते बड़ा मिट्ठा डोगरी गाना। बीरबल इक, में आखेआ कि बड़े महान डोगरी गीतड़ुएं दे कलाकार रेह् न, उंʼदा लिखे दा गीत ऐ, थुआढ़े सामनै पेश करां। अम्मा नी, सॉरी, अम्मा नी सुन मेरिये, मेरे जीजे की समझा, मैं शर्मा दी मारियां, वो मिखी गंदी नहीं गला। अम्मा नी सुन मेरिये, मेरे जीजे की समझा, मैं शर्मा दी मारियां, वो मिखी गंदी नहीं गला। कुड़ी की मां जवाब दिंदी ऐ, "धीए नी सुन मेरिये, तू होइयां बड़ी जुआन, जाना तो लोकां दे कर छोड़ प्योके दे गमान। धीए नी सुन मेरिये, तू होइयां बड़ी जुआन, जाना तो लोकां दे कर छोड़ प्योके दे गमान।" फिर बेटी अपनी माऊ की आखदी ऐ, "अम्मा नी सुन मेरिये, मिकी चंगी तरह सजा, डोरू ओ जम्मू वाला, रिबन उधमपुरे दा ला। केइयां लोकें गी शायद डोरू बी पता नेईं होऐ, परांदा जिसी आखने आं, उसी साढ़ी प्हाड़ी भाशा च डोरू आखदे न। "अम्मा नी सुन मेरिये, मिखी चंगी ऐ तरास जा, डोरू वो जम्मू बाला, रीवन उधमपुरे दा ला।" "धीए नी सुन मेरिये, तू मिंडियां गुंदा, चपली वल्लायां चम्मै दी, जेड़ी कड़ कड़ करदी जा। अम्मा नी सुन मेरिये, अम्मा नी सुन मेरिये, मेरे जीजे की समझा, मैं शर्मा दी मारियां, वो मिखी गंदी नहीं गला।" रेफरेंस एह् ऐ कि जिस बेल्लै इक जीजा अपनी साली दे कन्नै प्यार-मुहब्बत दे मजाक दे लैह्जे च गल्ल करदा ते कुड़ी आखदी ऐ, "अम्मा नी सुन मेरिये, मेरे जीजे की समझा, मैं शर्मा दी मारी आं, वो मिकी गंदी नेईं गला।" बहुत-बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय डुग्गर। जय डोगरी।